Кызьы тодмо, калыкын кӧттырмон сяна адямилы кулэ на чеберлык. Кин ке сое инкуазьысь шедьтэ, кин ке книгаосысь, кин ке мынэ юри филармоние, театре, киное. Соин вылды ас вакытаз тани Римын но кылдӥзы нырысетӥ театръёс. Ма сыӵе театр выллем шулдыръяськонъёсы, шулдыртӥсьёсы котькуд калыклэн вал дыр, ведь калык сям-йылолъёс, соосты театр уд шуы. Вал котькудӥзлэн аслаз кыӵе ке но трубадуръёсыз, скоморохъёсыз, лопшо педуньёсыз. Кунъёсын кузёяськись эксэйёс асьсэлэсь кырӟасьёссэс, эктӥсьёссэс но бордазы возизы, кудогез быдэс театр но кылдытъяз. Но со театрысь возьматонъёсты адӟыны быгатӥзы зӧк кисыё муртъёс гинэ. Ярам ай, со дыръёс ортчизы, туннэ котькудӥз мылкыд карись котькытчы мыныны быгатэ: театр-а, филармония, кызьы верам ни, ведь кино, кыӵе ке адӟытон, выставка, мылкыдыд гинэ мед луоз. Нош кин яратэ куинь Светӥосты учкыны, туннэ одно пуко дыр телевизор азьын. Озьыен, ми, куинь Светӥос, Пикулева, Белых но мон, Кибардина, ӧтиськомы та частэс ортчытыны милемын ӵош. Тӥ понна крезьгуръёс но тунсыко возьматонъёс. Мон тонэн уг курласькы, эше. Тон кошкид бере, озьы кулэ вылды. Лек тылпу сиям бере, ӝуаз ыше, йыр вадьсы но кадь уг лу шунды. Синъёстэм вак пумиськыкуд, синъёстэм вак пумиськыкуд, сюрестэ уг пыжы улонад. Ымнырдэн вак пальпотыкуд, ымнырдэн вак пальпотыкуд, мон шудо шудбурен тынад. Мон шорад уг куареты, эше. Пумиськид ке тон, ин лель ворекъяку, шудбурет лэся тыныд укыр кельше, мылкыды но буйгало соку. Синъёстэм вак пумиськыкуд, синъёстэм вак пумиськыкуд, сюрестэ уг пыжы улонад. Ымнырдэн вак пальпотыкуд, ымнырдэн вак пальпотыкуд, мон шудо шудбурен тынад. Синъёстэм вак пумиськыкуд, синъёстэм вак пумиськыкуд, сюрестэ уг пыжы улонад. Ымнырдэн вак пальпотыкуд, ымнырдэн вак пальпотыкуд, мон шудо шудбурен тынад. Таланто адямилы юрттыны кулэ, нош мукетыз ачиз но донгиськоз, та верам пӧртэм кылдылэм учыръёслы тупа. Туннэ вераськомы талант, нылпиез таланто будэтон сярысь. Зэмен но озьы, ӵемысь анай-атайёс но адӟытэк, валатэк но кылё нылпизылэсь инкуазен, инмарен сётэм кыӵе ке но быгатонлыкъёссэ, талантъёссэ, нош ӝужась кизилы юрттэт кулэ. Но нырысь ик мон шуысал, пиналэз адямилыко будэтоно. Та радын академической педагогикаен ӵош анай-атайёслы юрттэ этнопедагогика. Со калыклэн дауръёсын юнмам пиналъёсты визьнодан, будэтон, дышетон амалъёсыз. Этнопедагогика сярысь вераськыны татчы студиямы туннэ ӧтимы Дышетон удысысь йӧскалык ужпумъёсты эскеронъя институтысь ӧнерчиез, тодосчиез Анна Бородинаез. Ӟечбуресь, Анна. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Тӥ туж пинал ай ӧнерчи, но озьы ке но нылпи садын но ужаса вуттэмын ни, о, ведь тодӥськоды, нылпиосын кызьы ужаны кулэ, но этнопедагогика сярысь верано ке, вот кызьы герӟаны луэ этнопедагогикаез но туала нылпи садэз? Кема ужаса вуттӥды-а нылпи садын? Мон ужаны кема ик ӧй вутты, ӝыны ар гинэ ужай, но со дыр... Удмурт кун университетэз йылпумъяса? Удмурт кун университетэз йылпумъяса, ӝыны арзэ ужай нылпи садын. Но со дыр ӵоже мон туж вуи дышыны нылпиос борды. Аслам нылпие вань бере, со мыным туж матын. Соин ик валай, кызьы вот аслэсьтыд сюлэмдэ, аслэсьтыд пуштэ сётыса ужаны кулэ нылпи садын. Нылпи садын ужакум валай созэ но, тани Удмурт Элькунын улӥськом бере, мон ужай ӟуч нылпи садын, озьы ке но секыт. Озьы ке но туж, озьы ке но луэ удмурт сямъёсты, луэ удмурт праздникъёс сярысь ӟуч нылпиослы но вераны, соослы со тунсыко, соосын луэ шудыны, яке берыктыса, яке кызьы ке удмурт сямен но вераны, ваньмыз со соослы тунсыко. Но со кутӥське-а, зэм вераса, тани огшоры нылпи садын? Со кутӥське, зэмзэ вераса, но ваньмыз, конечно, зависит, шуод, иномара воспитательлэсь, визьнодасьлэсь. Ну, со собере кутӥське, со ваньмыз кутӥське нылпи садын. Одно ик удмурт сямъёс сярысь кулэ ӧвӧл ук вераськыны, удмурт пиналъёслы но, ӟуч пиналъёслы но удмурт сямъёс сярысь вераны луэ, но ӟучъёс бере ӟуч сямъёс но отын ик, о ведь, мукет калыкъёслэн но. Ваньмыз пӧлыстӥськыса мыно, малы ке шуоно асьмелэн трос йӧскалыко элькунмы, татаръёс но татын, удмуртъёс но, ӟучъёс но, мари калык но, трос пӧртэм калыкъёс, соин ик пиналъёс ваньзэ тодыны кулэ вань калыкъёс сярысь и вань сямъёс сярысь. Ну, тани вань калыкъёс сярысь шуиськом, но тужгес татын мыным потэ удмурт адямилы, удмурт нылпиосты будэтонын калыкмылэн вот кыӵе визьноданъёссы, кыӵе амалъёссы вал, вот малы шуиськом этнопедагогика. Мар бордын со вот, тани нылпи садын кызьы со кутӥське? Ну, кыл, валасько мон, ну, шудонъёс. А со даже можно, сое луэ шӧдыны, тани даже лепкаын но. Киужъёс пыр. Киужъёс пыр но, о, пластилинэн кутыса, пиналъёслы мае ке возьматӥськод, тани кыӵе ке шулан лэсьтӥськод, ну, яке горд сюйлэсь но мае ке лэсьтыны луэ, пӧртэм занятиос вань ук нылпи садын. Со пыр но луэ пыӵатыны нылпиослы, мон малпасько, вот калык сямъёсты. Озьы ик поръяны потыку но вераськод, кыӵе туннэ инкуазь, кыӵе калык сямъёс вань, удмурт калык сямъёс, пӧртэм ӟуч калык сямъёс, ну, соиз но вань, малпасько. Татын тросгес дыр вераськом асьмеос али калык сямъёсты, йылолъёсты гажан пыӵатон сярысь. Нош тани калыкын пиналъёсты вашкала дыръёсысен кызьы ке но будэтӥзы, кыӵе ке но куронъёсъя будэтӥзы, ведь кыӵе ке но амалъёссы вал, кызьы визьмо адямиез будэтыны. Таланто кызьы адямиез будэтыны. Кызьы таланто сое будэтыны. Кызьы сое ужлы дышетыны. О. Вот талантозь карон сярысь ӧз малпаське дыр, малпаськизы меда, вот, о, сыӵе юан кылдэ, эн бызьылы, эн асьмелэн тросгес, мыным потэ, эн кылъёсын. Ирдэ чуртна, о. А, о. Вот кызьы дышето вал азьвыл? Яке мон малпасько, тодӥськоды-а, тани азьвыл вал дыр сыӵе сям, нылпи будӥз анай-атайёсыз вӧзын, ужаса бусыын, кызьы мон малпасько, озьы ик гурт котырын юрттӥз, гурт котырын, одно ик. Фермае ветлыса, со ваньмыз вал инкуазен герӟаськемын. Со вал инкуазьлы матын нылпи, и со соин ик сыӵе адямилыко но будылӥз кадь, мыным потэ. Вот пинал тодэ дыр вал будыкуз, тани таӵе аресозь будӥз, сое карны быгатыны кулэ ни, тае карны быгатыны. Черсыны кулэ, о, таӵе аресысен. Вот сизьым ар... 7 аресын, мон тодӥсько, нылэз пуктыло ни вал кубо сьӧры, черсыны. Озьы. Кертӥськыны. Нош туала вакытэ выжоно ке, тани тӥ программа кылдытӥды, о ведь, малы солэн кулэлыкез кылдӥз, кытысь со потӥз? И кыӵе со программа? Та программа кылдытэмын выль федерал кун стандартъёсъя. Со программае пыремын вить люкет, кудӥзъя нылпи, вот, нылпи сад арлыдаз азинтӥськыны кулэ. Со познавательное развитие, художественно-эстетическое развитие, речевое развитие, физическое развитие, но... Эмоциональный шуо меня. Лулдуннезэ кызьы ке но узырмытон дыр. Тодонлыксэ азинтон. Ага. Познавательно. Валтӥсез. Со калык сямъёс вылэ пыкиськыса лэсьтэмын-а, этнопедагогикаен герӟаськемын? Отын герӟаське ваньмыз. Озьы, конечно, этнопедагогикаен но со герӟаськемын. Пӧртэм тани али современной произведениосты но ми отчы пуштросаз пыртӥськом. Собере художникъёсын тодматӥськом. Али тани прикладной творчествоен, калык творчествоен ваньмыныз тыршиськом тодматыны. И нырысетӥез, конечно, туж бадӟымез ужпум со удмурт кылэн тодматон. Удмурт кылэз азинтон, удмурт лулчеберетэн, озьы. Ну уж тани этнопедагогика сярысь, куронъёсыз сярысь, пиналъёсты будэтон сямъёс сярысь верано ке, кытын солы та программаын инты? Мон малпасько, котькуд люкетаз вань сыӵе, котькудӥзлэн вань аслаз пӧртэмлыкез. Верано ке, со удмурт кылэз азинтон сярысь, со быдэсак солы сӥземын. Удмурт кылын вераськыкуз, тани али ӵемысь луэ озьы, анай-атайёс удмуртэсь, нош нылпи ӟуч. И мынам малпамея, нылпи ӟуч ке, со выжызэ ыштэм писпу кадь, со уг вала ни, ну, уг шедьтыны быгаты. Кин мон? Да, кин мон, ассэ шедьтыны уг быгаты, солы туж секыт. Соин ик удмурт кылзэ тодыса, удмурт элькунзэ шӧдыса, удмурт шаерзэ сюлэмаз поныса, со будэ зэмос адями. Со аслэсьтыз этноссэ уг ышты. Со аслэсьтыз этноссэ, да, аслэсьтыз сюрессэ шедьтыса мынэ. Нош ик татын удмурт пиналъёс сярысь гинэ ум вераське, тӥ удмурт пиналъёслы программа кылдытӥды, яке пӧртэм выжы? Милямез программа, кудӥз кылдытэмын Елена Аркадьевнаен Николаеваен ӵош, со программа кылдытэмын удмурт пиналъёслы, удмурт нылпи садъёсын ужаны. Кызьы соосты будэтыны, кыӵе тодонъёс сётыны? О-о. Ну, тани со стандартъёс шуиськом ук, дышетон удысын стандартъёс, соос куддыръя воксё паймыто. Соос куддыръя воксё пумит мыно этнопедагогикалы, шуысал мон. Малы ке шуоно, отын пиналъёсты ужатыны уг яра, соос понна дышетӥсьёс кыл куто табере. Нош нылпи садын кызьы, а нош уж пыр пинал троссэ адӟе вал. Ки уж пыр, шуом, воспитателен ӵош, шуом, сяська со кисьта. Дежурство, бакчаын-а со, асьме дышетскон аръёсты ик басьтоно ке, дежурить кариськом вал по этажу, классын, доскаез. Озьы ик вал ук? Озьы ик вал со. Али уг яра? Ну, школаын со уг яра. Нош нылпи садын со озьы лэсьтӥське, именно вот совместная деятельность. Визьнодасен ӵош, нылпи возьматэ, нылпи валэктэ, нылпи сое нырысь ик юа, вот лэсьтэмед потэ-а, вот со сое кичӧлтэ, вот кивалтэ. Вот кызьы ке но озьы лэсьтыны кулэ, нылпилэн мед мылкыдыз кылдоз сое лэсьтыны, ачиз мед вералоз, вот, да, косыса ӧвӧл. Ну, косоно собере ӧвӧл нылпиез. А школаосын но озьы ик ачиз дышетскись куриськыны кулэ-а, мар-а. Можно мон туннэ дежурить каро шуса? Полъёсты мисько, выжъёсты мисько. Кагаз гожтӥз ке, о дыр, яра дыр. Анай-атаез, анай-атаеныз ӵош. Собере соку туж тунсыко луэ, шуом, анай-атай дораз дышетэ пиналзэ ужаны, нылпи садын сое озьы ик дышето, со этнопедагогика амалъя. А школае мынэ но, сое шуо, ну-ка эн ужа, а то мыным штраф тырозы. Яке школаысь улляллозы. Ну, серем. Кыӵе ке но, да, серемгес, конечно, ну, озьы вань. Ну вот, программады доры берытскыса, Анна, тани тӥ шуиды, со удмурт нылпиослы чакламын, ӧвӧл-а? Озьы. Кылын сяна, вот со маин висъяське удмурт пиналъёслы но ӟуч пиналъёслы кылсярысь чаклам программаос? Вот лыдэ басьтӥсько-а кызьы ке но удмурт пиналъёслэн, шуом, дунне валанзы, учконзы, кыӵе ке но пӧртэмлыксы сямъёсазы? Ну, мон малпасько, соиз ласянь пӧртэмлыкез, удмурт кылэз тодӥсь нылпи со программалэсь пуштроссэ мургес валаны быгатэ. Солэн тросгес дырыз, вот, берыктонлы дыр кулэ ӧвӧл ни ук, со удмурт кылэз вала, и тани пуштрос сётӥськом кылсярысь произведениез но басьтыса. Вот тодматӥськом ми выжыкылэн. Ми же сое переводить карыса ум ни пукиське, ми сое уже со сярысь вераськиськом, кыӵе ке беседа нуиськом, вераськон. И отын ик со пинал вала дыр ини, кыӵе сямез удмуртъёс уродэн лыдъяло, озьы, кыӵе сямез умоен лыдъяло. Озьы. Произведениос пыр, суредъёс пыр, ваньмыз соос валало, ваньзэ. Со программа, Анна, вера, кыӵе тодметъёслы дышетыны кулэ пиналэз-а, кызьы дышетыны кулэ-а, вот малы кулэ со программа? Мае радъя со? Вот со программа юрттэ визьнодасьлы нырысь ик. Вот программаез кутыса, визьнодась вить образовательный люкетэз адӟе. И кызьыгес ужаны кулэ 3–4 аресъем нылпиосын, 4–5 аресъем, 5–6 но 6–7. Вот та люкетъёслы ми люкимы программамес, котькуд люкетсэ арлыдъя. И отын ми сётӥськом анай-атайёслы кыӵе юанъёс сётъяно. Кызьы отын соосын ужано, кызьы ведь соосын ужано, кыӵе тематическое планирование чектӥськом, собере кыӵе произведениос чектӥськом, кыӵе шудонъёс чектӥськом шудыны, кыӵе кырӟанъёс, но, ну, кыӵе кырӟанъёс, эктонъёс пыртыны чектӥськом ужрадазы. Пиналъёсын ужакузы. А нимыз вань-а солэн? «Зарни бугор» нимаське программамы, малы ке шуоно, котькуд нылпи со «Зарни бугор». Анна, тӥляд нылпидлы кӧня арес? 4 арес. 4 арес. Вот со программадэс нылпидэс будэтонын гуртады кутскоды-а, уд-а? Ну, милям программамы нырысь ик ортче апробация институтской площадкаосын. Конечно, мон сое котькуд, кызьы элементсэ эскерыса уг вуттӥськы нылпие вылын, но мон солы выжыкылъёс но лыдӟисько. А институтлэн кыӵе площадкаосыз, кытын? Дошкольной площадкаосыз шуиськоды. Кытын эскеремын ни та программады? Елена Аркадьевна ужаз Аксашур нылпи садэн. Пичи Пурга ёросын. Озьы. Собере «Родничок» нылпи садэн, Алнаш ёросысь. Мон кылем арын ужай Пашур-Вишур гуртысь нылпи садэн. Туэ кутӥ Пичи Пурга ёросысь Гожня гуртысь нылпи садэз. Нош кыӵе, марым, йылпумъянъёс лэсьтыны быгатӥськоды-а? Кыӵе со тӥляд программады чектосты улонын пыӵашса? Ужамдыя, эскеремдыя кыӵе ке ватсанъёс кылдо-а? Туж бадӟым шумпотон вайо сыӵе малпанъёс, куке вот тани визьнодасьёсын пумиськиськом, трос семинаръёс ортчо. Соос шуо, вот туж кулэ программа, шуо вал тани ар талэсь азьло ужан кутскем берам гинэ. Табере мон шуисько, институтлэн сайтаз вань проект программы «Зарни бугор», пыриськоды, учкиськоды, дэмланъёстэс вераськоды милемлы, вот, кызьыгес тӥ карысалды, кызьыгес, ну, чектысалды. И туж бадӟым шумпотон луэ, куке вот соос вазисько, соос чекто ке асьсэлэсь малпанъёссэс, и соос шуо, что туж бадӟым уж лэсьтэмын, малы ке шуоно федерал кун стандартъёслэн куронъёсызъя сыӵе программа ӧй вал на. И вить люкетъёсты чакласа, вань вот тани калык традициосты чакласа, удмуртлык вылэ пыкиськыса кылдытэм программалы соос туж шумпото. Тӥляд отын вань дэмланъёсты, тани мае уже кутыны луэ, кызьы ужаны луэ, ведь таӵе аресъемъёсын. Быгато-а визьнодасьёс асьсэос кыӵезэ ке но, марзэ ке но выльзэ пыртыны со программае? Быгато, малы ке шуоно со примерной парциальной программа луэ. Тани вань образованиын вань основной программазы, кудӥзъя ужа нылпи сад. Кылсярысь, со луыны быгатэ «Детство», «От рождения до школы», «Радуга», «Истоки», пӧртэм программаос вылэ пыкиськыса ужало. Тани та программамы 40 процентаз тэрыны кулэ. Вот кызьы со шуиське, этнорегиональный компонент. Герӟаськыны вот мукетъёсыныз со, озьы, программа. Герӟаськыны со кулэ ваньмыныз шонер, кызьы ке но оглом, люкетытэк ватсаса. Люкетытэк озьы ватсаса. Ваньзэ соос быгатӥзы ке герӟаны, со луоз шонер образовательный ужрад кызьы. Туж бадӟым тау, Анна, лыктэмед понна туннэ. Тау тӥледлы. Азинсконъёс выль ужады. Тау бадӟым. Мон малпасько, та лэсьтэм уждылэн емышъёсыз туж тунсыко луыны быгатозы но кулэ. Туж бадӟым юрттэт луоз визьнодасьёсмылы. Этнопедагогикаен валче пиналъёсты будэтонын бадӟым уж лэсьто шуысал мон школаын интыяськем музейёс но. Чапак одӥгаз сыӵе музеен тодматскиз Александр Бикузин. Ӟечбуресь, туннэ ми Татарстан Элькунын, Кукмор ёросысь Ошторма Юмъя черкогуртын. И али ми чапак пырим черкогуртлэн школаяз, и туннэ вераськыны чектӥсько, тодматскыны Василий Николаевич Рамазановен, со луэ школаысь шаертодонъя музейлэн кивалтӥсез. Кивалтӥсез. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Мынам Саша нимы, вот, Василий. Тодматэ вал. Василий. Гуртлэн историеныз тодэм потэ вал, нырысь ик нимыз сярысь озьы, и тӥляд маин узыр музейды. Вераз ини, ми Ошторма Юмъя школалэн музеяз. Гуртлэн историез, Ошторма Юмъя. Со ӟучъёс озьы шуо, удмуртъёс Улун гурт шуо. Малы именно Ошторма Юмъя? Та Ошторма Юмъя гуртэ калыкъёс выжиллям Стар Юмъя гуртысь, удмуртъёс Вуж гурт шуо, Ӟумъя. Кыкетӥ нимыз Ошторма, со интыяськемын Ошторма шур котыре. Отчын Ошторма Юмъя. Ошторма шур кузя куинь гуртъёс интыяськемын Ошторма нимын. Милям Ошторма Юмъя, кык бигер гуртъёс, Аман Ошторма но Верхний Ошторма. А табере музейды пумысен тань туж тунсыко тӥляд трос арбериосты, кыӵе синйылтӥ сразу тань та бадӟым пуньыез. Яра сое кутыны ке? Можно, можно кутыны. Мар соин каро вал, кинэ сюдо вал таин? Вот яке пӧрасько на милям со? Школалэн пӧртэм-пӧртэм люкетъёсыз. Вот одӥгез люкетэз, татын люкамын корка котырын кутӥськись арбериос. Вот тросэз юаллясько, мар та кобы. Азьло удмуртъёс луиллям язычникъёс. Соос черке, мечете ветллямтэзы, вӧсяськиллям пӧртэм вӧсь интыосын, кереметъёсын. И вот керемете люкаськыса, Ошторма юмъёс вандӥллям ош яке така, отын вӧсяськиллям, сур пӧзьтӥллям, ӝук пӧзьтӥллям, шыд пӧзьтӥллям, и бадӟым котёлысь, пуртыысь сое октӥллям ведраосэ, кастрюльёсэ. Вот таӵе ритуальный ковш шанимаське. Кин сое лэсьтӥз, кӧня ар солы? Тае ми люкакы поттӥз одӥг кышномурт, солэн со луэм сараяз, азбарсигаз. Кӧня ар солы меда? Точно мон тае вераны уг быгатӥськы. Карта Мамадышского уезда. Пётр Первый дыръя Россиез люко губерниослы. Екатерина Вторая дыръя губерниез люко уездъёслы. Милям шаер сюрем Мамадышский уездэ. Вот та Мамадыш уездын картаез. Тани город Мамадыш, уезд люкиськем волостьёслы. Та палась 22 гуртъёс пырлям Старо-Юминской волосте. Вот тани Ошторма Юмъя гурт. Та карта поттэмын 1910-тӥ арын. И татын кытын ке матын луэ со Удмуртилы, озьы-а, Мамадыш? Та вот река тань Вятка шур, та палаз уже вот тани, та палан тань Кизнер районэз тань, вот та палан Удмуртия уже. Таез тань милям серек сӥземын археологиялы. Тань ми малпаськом, та вашкала мамонтлэн бивенез тани, тӥяськемын со. Тае 70 аръёсы школьникъёс, пиналъёс вайизы. Ву кыремез шедьтӥллям но, тань та лыосты, вот соос люкаса татчы школае вайизы. Вот та. А тудо учёнойёс мар шуо, да, учёнойёс юалляське? Учёнойёс мон юалляське, Казаньёс лыктӥзы, та, пе, мамонтлэн бивенез. Мамонт. Вот таез малпаськом ми тани, мамонтлэн пинез тани. Пин, пин кельше. Озьыен со возьматэ ини, асьме палан вашкала, вашкала дауре, из вакытэ, из эра вакытэ улӥллям мамонтъёс. А таиз серек милям сӥземын школалэн историезлы. 1845-тӥ арын, татын 43-тӥ арын Ошторма Юмъя гуртэ усьто православной черк. Сое усьто 21-тӥ июле, со Казанской Инмар Анайлэн нуназлы сӥземын. И вот татын Ошторма Юмъя гуртын та празднике, Казанской празднике, люкаськиллям ини пӧртэм-пӧртэм та пал котырысь адямиос вӧсяськыны. И кык арскын, 1845-тӥ арын, татчы усьто церковно-приходской школа. Вот кылем арын ми пусйимы школалэсь 170 ар тырмемзэ. Вот та стендын школьной зданиос, дышетскисьёс, тани Ошторма Юмъя школаын дышетскизы та котырысь вань удмуртъёс. Озьы ик бигеръёс, поръёс. И та школаысь потӥз уже нимаз средней школа, шоръёзо школа луизы, тани Почкучук, Лесхоз, Лельвиж, Нырья, Березняк, Средний Кумор, Евлаштау но Старый Уча школаос. Учёнойёслэн малпамзыя, та гурт кылдэмын, соиз но гурт, Ӟумня, Старый Юмъя, 16-тӥ дауре, Иван Грозный вакытэ. И верало учёнойёс, что та палась удмуртъёс, арча удмуртъёс ини, да, тросэз тӥни со вакытэ, Угор-Богоръянсэ, куке Казанез, Казанской хансэз басьто Иван Грозный эксэйлэн войскоосыз, трос удмуртъёс кошкиллям Удмуртие, нюлэсъёс пушкы, Башкирие кошкиллям. Алнаш районын вань Старый Юмъя гурт, Вужгурт, озьы ик нимаське. Ӟумъя. Соос точно кошкиллям тани та артэ гуртысь, Вужгуртысь, Ӟумъялэсь. В общем, вераны луэ, тросэз туала Удмурт Элькун потӥз Ошторма Юмъяысь. Вот Ермаков учёной малпамезъя, Ӟумъя выжы туж кужмо выжы луэ. И со юрттэм вот удмурт нациез кылдытонлы. Тани кистень. Пугачёв жугиськон вакытэ, тани восстание вакытэ вал мынэ, йыраз шукса кельтэ, и всё, кистень шуса нимаське. Яра кутылыны? Пожалуйста, пожалуйста. А ма со пулэсь, татӥ озьы ик пулэсь вал-а? Да, пулэсь. И тазьы. Та номыр лэсьтон та, та шедь, вот ваемын тазьы. А берлогес тае Ӟумъя палъёсысь, та, Ошторма гуртысь та. А берлогес тае капказэ ворсаса пыре, и если то ӧтемтэ куноос лыктӥзы ке, возьмаськон понна капка бордаз понса пекетӥллям тае. Валам. Озьы шуиз кузёез. А, озьы со вашкала удмуртъёслэн ожмаськон, ожмаськон но, возьмаськон тӥрлыксы. Валам. Ну, йырез пилёзы, а? Да, запросто. Мон таӵезэ ӧй адӟы вал, чынзэ вераса. Таиз мар кизили, мар лэсьтэ? Тазьы ик вераське. Уд тодӥське? Тодӥсько. Ну, шуом, тӥляд тодмотэм экспонат вань музейын. Вань, вань. Ну, вай, вай, возьматом, учком. Тае пинал пиос лэсьтӥллям. Разборка жугиськон понна. Кастет. А, валамон. Татчы ас карем но, сётэ но, и всё. Таиз туала жугиськон арбери. Таиз туала жугиськон арбери. Тоже музей. Одӥг пинал тӥледлы басьтӥ музей. Таиз тани в домашних условиях коркан, азьло ведь лэсьто вал кирпич, горд сюез сурало вал куроен. Та формаез вал, та формаез тани. И со кирпичез шунды вылэ вылтыса поно вал куасьтыны. Куасьтыны, ага. А со азьло ик-а, мар-а, сыӵе вал, не стандарт-а, мар-а, шуод, кирпичлэн? Видимо, озьы луэм дыр ини, стандарт луэм дыр тӥни. А кӧня арын со каремын, лэсьтэмын? Ой, не знаю. Так история умалчивает. Ну, кылем даур-а, шуом. Кылем даур-а. Кылем даур-а. Школа музей история урокез азьланьтэ, ватсаса тодон-валан сётэ. Татын пинал ас синмыныз адӟыны, йӧтскыны, тодматскыны быгатэ вашкала улонэн. Соин ӵош пиналлы пыӵа ас калыктэ гажан мылкыд. Музей дышетэ но визьнода. Тау бадӟым, Василий Николаевич, тодматэмды, милемлы верамды понна. Малпаськом, гажано учкисьёс табере тунсыкъяськыны но кутскозы, озьы-а, мургес, оло, асьсэ гуртысьтызы шедьтозы мамонтлэсь, кызьы со нимаське? Бивензэ. Бивензэ яке пиньёссэ. Азьланьтӥськом Светӥ дорын кунояськонмес. Менделеев химической таблицазэ уйвӧтаз адӟиз. Лицедей группалэн «Блю Канари» нимын тодмо луэм номерез туж синмаськытӥз учкисьёсты. 80-тӥ аръёсы со вуиз учкись доры. Режиссёрез Роберт Городецкий, клоун Роберт Городецкий кылдытӥз сое синучкон азьын. Нош кызьы кылдытэ аслэсьтыз номеръёссэ таиз героймы, тодом адӟытонысьтымы. Мон Игра ёросысь Илляпи гуртын. Калыклэн верамезъя, татын улэ туж аспӧртэмлыко адями. Со ымыныз олокыӵе но крезьгурез шуласа пӧрмытыны быгатэ. Мон калыклэсь юай, кызьы мон сое шедьтом шуса, кыӵе адресэз. Но мыным шуизы, сое пе шуламезъя шедьтыны луэ. Ну, озьы ик каром, адӟом, шедьто-а мон, уг-а. Тӥни тӥ кытын вылэм. А мыным шуизы, чапак шуламедъя ик пе шедьто тӥледыз. Ӟечбуресь. Мон Светлана. О, ма, Вася нимы вал. Мыным веразы уго, марым шуса, Илляпиын пе шулась пизы вань. Соин. А мон шуисько, кызьы мон сое шедьтом? А шуизы пе, шуламезъя пе шедьтод, ӧз вералэ адрессэ. Ну, мон шуламдыя ик шедьтӥ. А мон учкисьёсмы понна тӥледын юри тодматскыны лыктӥ. Озьы ик учкисьёсмы но мед тодозы, мед адӟозы таӵе тунсыко адямиез шуса. Ну, малпасько, вераськомы коркады? Вераськом, корка пыром. Оле. А со пиды-а? Кызьы нимыз пидылэн? Сашик. Сашик. Александр Васильевич. Айдатэ пыром. Айдатэ. Сашик, айда. Да. Василий Сидоров — Дэбесысь «Чупчи гур» ансамбльысь уӵы. Солэн быгатонлыкез шараяськиз пичи дырысеныз, нош рос-прос талантсэ калыке поттыны юрттӥз сцена. Школаын милям вал одӥг пияш тоже, кызьы ке но, ну, ымдурыныз та карылыса шула вал, а мон мукет сямен ке, а собере ымдурынгес та. Озьы потэ ке вал, и сое оглом карыса, тани та тылобурдоосты учкыса, тани таӵе тулыс куазен эшшо, особенно кыӵе мылкыд ӝутске ук. Шулам потэ, прямо адямилы ӧвӧл сётэмын лобаны ке но. Пыдын ветлоно луэ но, тылобурдоос кадь луэм потэ сыӵе. Куд-ог дыръя та шуласа, кылын шуласа со, ну, вӧсь луыны кутске. Тани трос синмаськод ке, так кыл йылга висьыны кутске, ну. И вот трос шуласькод ке, прямо гордэктэ кыл, ну, ӟырда шуод. И вот со вискын мон туен, раз, туез кесько вал, ну. Сарваос лэсьтӥсько ке, дак вал. Туен или просто полиэтиленовый пакетэз кесьтыса. А вот сыӵе веран вань, шулан пе уг яра, уксё пе уз лу, тӥ солы оскиськоды-а? Шулан со, виш, со разный шулан. Одӥгез на высвист. Просто кариз но высвист это. А мон дак наоборот, пушкам сое басьтӥсько. Тани та как дыхание со. Ага. Пушкам али. Мар сётэ соку тӥледлы со шулан? Шулан мылкыд сётэ. Мылкыд сётэ просто. Ну, быгатэм. Мукетыз уг быгаты озьы. Не ваньмызлы сётэмын шуланы. Геннадий Кузнецов но тани. Ну-ка, ну, пумиськиськом ке, дак. Ну-ка, пыр, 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 Вася, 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 пыр. Давайте пе, шулатэсэ. Ну да, шулатэсэ. Сыре пырко но. Ну-ка, ну, шуласько мон. А кызьы каркод, ну-ка, сыре маид ке вань, юри пиньёсыд-а, мар-а шеремын, шуэ. Пиньёсын гинэ ӧвӧл со, кылын. Ну, а пиньёслэн кызьы соос интыяськемын, со юрттэ-а шуланы? Юрттэ, юрттэ со. Тӥни мукетгес со. Тани татӥ но воздух должен потыны, та палтӥз но, тани. Ну, тӥ юри ӧз шере-а? Ӧй шеры, ма кызьы шером со. Инма. Анай-атай кызьы пӧрмытӥзы, кызьы суралтӥзы, озьы ик со. Вот анай-атай шуэмысь, тӥляд атайды, анайды шулало вал-а? Уг. Уг шулало вал. Ну, тышкаськод вал дыр ук, мар дорад шуласа уг шулало. Маме кырӟа вал, а шуланы, гуртын шуланы уг лэзё вал. Дэлетэз, корка дэлетэз пе келяло шуса. Соин гуртын ӧм шулало, а так. А армиын тӥ шулады-а? Армиын ӧй шула. Отын. Ну, мон кылзӥськисько вал, кызьы чайкаос. Кесясько чайкаос, альбатросъёс. А кызьы вот тӥ моряк ведь вал-а, о? Моряк вал, ну. А кызьы кесясько чайкаос, альбатросъёс? Уз пӧрмы дыр сразу. Татын уже как горловое, горловое кулэ уже. И без тренировки уз пӧрмы дыр. Мон карсо. Вот татын уже горловое уже. А отын со марымъёслэсь, учёслэсь мозмыса учуяське вал-а, мар-а? Ну, мон ведь бӧрысьгес шуланы кутски уже. Ну, тая художественный именно. А тани та пӧрмылэ вал та. А вот тӥ бӧрысьгес тани ымдуръёсын. Кыӵе ке но фон кулэ на татчы пыртыны. Вискас, кыӵе ке но сюжет, ну, музыка. Огазеяны. Адямилы со. Тылобурдоос ведь ог вакытэн тани, тулыс, тулыспал соос огназы гинэ уг кырӟало. Огез кырӟа, мукетыз кутэ куиньметӥез, и вот соос уже быдэс гур пӧрмемыз. Оркестр луэ, а? Оркестр, а. А кин ке тӥляд дышетскисьты вань-а вал, а кин шуэ, ну, дышетыны косэ? Сашик, лык дорам, пе. Ой. Кӧня арес Сашикедлы? 4 арес. Сашик, а тон папет кадь шулась луод-а? А быгатӥськод-а ни шуланы? А? Кызьы? Ну-ка, возьматы. Вот нырысетӥ шуланэз та. Эшшо одӥгез тунсыко крезьгурась, милям студимылэн куноез Илья Едыгаров. Ӟечбур, Илья. Чырткемесь. Умоесь. А, умоесь. Илья, пе, битбоксер. Озьы. Солы нокыӵе... Боксёр? Боксёр. Биг бадӟым боксёр. Нокыӵе но, пе, кулэ ӧвӧл тыныд крезьгуро инструмент, вань инструментъёсты тон воштӥськод аслад ымыныд. Озьы. Человек-оркестр. Озьы ик шуом, мар. Ага, вот мар со, кин со битбоксер? Битбоксер со. Шонергес, грамотногес вераса. Битбоксер, ну, со ымыныз, ым куараеныз битъёс поттылэ, музыка создатьтэ. И со искусство луэ. Ритм кыӵе ке. Да. Ну, под ритм со уже подставляется музыкаез. Ну, со кыӵе ке инструментъёсты, крезьгуръёсты возьматэ. Крезьгур инструментъёсты быгатэ возьматыны. Ну, озьы шуом, барабан отын, саксофон. О, всякой а кытын, сыӵе. А кытын дышето солы? Ну, мон сое ачим дышетски, кызьы ке, мынам братэ лыктӥз гуртэ и флешкаен видео вайиз. Отын вал битбоксер Вахтанг. Со чемпионат Россиын участвовать кариз. И мон сое учкыса, мыным со туж кельшиз, сыӵе кельшиз. Мон сое пересматривал и аслым шуи: мон дышето сое. Синучкон азьын? О-о. Кемалась озьы тон сое. А нокыӵе сыӵе марымез ӧвӧл-а, кызьы шуод ай со, ну, инструкция ӧвӧл со, вот, кызьы поттоно соизэ яке таизэ куараез, куронъёс, о. Вань. Стандартъёс. Сыӵе вань, урокъёс вань. Валэкто, кызьы ма карыны. О-о. А вот кызьы лэсьтоно саксофонэн? Ну, отын кулэ фальцет, ваньзэ сое тодоно. А вот тынад крезьгуръя дышетскемед вань-а? О-о, со кулэ-а? Нотаосты тодон. А, о. Ӧвӧл. Ӧвӧл. Музыкальной дышетскемед ӧвӧл? Ӧвӧл. Шӧдонъёсыдъя гинэ? О, шӧдонъёсыдъя гинэ, учкиськод, яраз тыныд и лэсьтӥськод сое. Дыр кулэ просто. А кема дышетсконо? Ну, кема. Ну, мон кутски, кыӵе, куатетӥ-сизьыметӥ классын со вал. Мыным со кельшиз, и мон кутски. Нош али тон? Али кыӵе классын? Али мон второй курс, колледжъя культурын. Культура колледжын. Культура колледжын. Тон чапак со быгатонлыкеныд пырид отчы. Ну, озьы но можно шуыны. Сыӵеез но шедиз вал. Ну, крезьгурез шӧдэ вал бере, кутӥзы ни дыр дышетскымтэ крезьгуръя школаын. А кыӵе ёзэтэн тон дышетскиськод, кыӵе факультетын? Народных инструментов, дыр. Ӧвӧл, режиссёр-постановщик культурно-массовых мероприятий. А, крезьгуръя ӧвӧл. Ӧвӧл, но крезьгурез мон яратӥсько. Вообще музыкаез туж яратӥсько. А кытын кутӥськод та быгатонлыкъёстэ? Та быгатонъёсме. Ну, али мынам лель малпанэ, а мар-а сыӵе, шуом, бадӟымгес будыса Европе потыны. Ну, сыӵе бадӟым ини. А али, та дырлы али кытын, кыӵе площадка, кытын туннэ возьматӥськод? Али куанса пумита. Та площадка Ижевскын. Ну, потаськом, сходка со нимаське, битбоксеров. Трос-а соос? Ижевскын, о, али тодматски битбоксеръёсын, и соосын сходкаосмы луэ. Малпасько али ютубын тани усьтӥ каналме, усьто. И отын луоз сыӵе программа битбокс, Ижевск битбокс ТВ. И малпаськом сое лэсьтыны эшъёсыным Ижевскысь. Ага. Асьмелэн трос-а тон кадьёс? Удмуртъёс-а? Ну, Удмуртиын. Ну, Удмуртиын трос сыӵеосыз. А, ну, удмуртъёс. Удмуртъёссэ мон ӧй кылы на ай троссэ. Ага. А тани тон поттӥд вал ни со кылэз чемпионат, кыӵе ке но ӵошатсконъёс но куспады ортчыло, батлъёс луо, то есть, батлъёс. О, о. Ну, вот тон, ӵошатсконъёс. Тон кыӵе быгатонлыкъёсыд ӟеч туннэ адскемон интыын-а? Ну, кыӵе крезьгурез тон туннэ шуак милемлы шудод но? Ӧвӧл, ӧвӧл, азьло, азьло, кыӵе интыын чемпионатъёсын? Чемпионатъёсын. Батлъёсын. Мон, ну, мон асме нокытын но ӧй, али, кызьы со шуиське. Батлъёсын ӧй на эскеры асме, ну, туж зол потэ эскертэме. Ну, тон астэ кыӵеен шӧдӥськод, ӟечгес мукетъёсыз дасяське? Мукетъёсыз кызьы, мар дунъет сёто тыныд? Мыным умой шуо, ваньмыз пӧрме. Ну, кудъёссэ мон быгатӥсько, кудъёссэ, конечно, дышетсконо на ай мыным, битъёсты. Кыӵе инструментъёсты быгатӥськод? Барабан со основной мынэ, то есть барабан. Ну, саксофон шуид но. И басовойёссэ добавлять тӥськод. Кызьы? Перкуоз, мар ай со шуисько, кызьы? Мар со? Литаврус. Ага, а басъёс? Басъёс со. Нош гитара? Гитара? Ну, гитара, тодӥськоды, электронная гитара, солэн имитациез гинэ. Вау. Вот озьы гинэ. А со скрипкаез? Скрипкаез уг быгатӥськы. Со чапак марым... Ну, что-то подобное гинэ быгато. Ага. Гитараен но озьы шудыны. А лыдъямед вал-а, кӧня куараосты быгатӥськод тон поттыны? Куараосты? Ӧвӧл. Лыдъянтэм, дыр, о? Ну, трос куараос, со интересноез вань, например, капля сыӵе простой гинэ. А крезьгур, быдэс крезьгур кылдытыны быгатӥськод? Ну, о. Вот кыӵе ке но композициед вань-а яратоноез? Яратоноез. Яке котькуд пол тон пӧртэм сямен шудӥськод? Ну, импровизация. Разный жанръёс вань ук та музыкаын, драм-н-бейс отын, трэп, клубной музыка сыӵе. Вань сыӵе музыка, но мыным кельше малы ке трэп тань таӵе. Отзо, даже задзирали, вау. Ну, композиция кыӵе ке кылэм потэ табере. А, шуэме потэ на, это, Контактын мынам вань Бит Батыр группе, вот отын мон али видеосме тырылӥсько. Бит Батыр? Бит Батыр асме нимасько, сыӵе ним аслым кутӥ, и вот, озьы ик. Туннэ ик шедьто. Вот молодец. Контактын. Бит Батыр. Тросгес. Ну. Со кулэм мушам, ӧвӧл, кулэм шыр. Ӧвӧл, кулэм кут вал. Бузгетонэз шыр. А, кут. Ой-ой, ӧй быгаты. Мар со вал? Кутэз лэсьтыны выркалоно. А. Пуныез но быгатко. А мон малпай. Туннэ мон театре мыноно, мультикъёстэс. Пока. Ой, к-, э, э, о. А т-, тӥни та марым ёстэ, быгатонлык ёстэ, анай-атайдэ азьын возьмаськод ке, соос кулса усё, дыр, паймытыны. Ма соос. Мон дортӥсько ды-, дылля со-, шуо. Ну, пиналъёсты будэтонын, э, туж, туж умой амал луоз, дыр, тани та. Тодӥськод-а, кызьы, мама учке ке, озьы, ну, мон со, сомында я выркоин соин, и со шуэн сыӵе: «Ой, выльысь, пе, кутскиськод ини». Дугдӥн, шуэ, сю-, сюлэмам, пе, йӧтӥз ини. Ну, со сюлмыз шуг-а, дыр, уг ке пӧрмыты на, да? Ну, озьы ик малпасько мон. А кема дышетсконо, а кыӵе ке вот, э, ну, инструментэз, шуом, шудыны, инструмент, поттыны куаразэ? Ну, трос ӧвӧл дышетскыны, лякыт дышетскыны. Просто дыр кулэ, дыр и практика. А кыӵе быгатонлыкъёс иське кулэ? Малы милям уг луы? М-м. Ну, тон одӥг каллен-а? Тӥни пӧрме ук. А кыӵе инструмент со вал? Быгатонлык, да, и вот, тодӥськод-а? Вот, э, кыӵе ке но вот татӥ артикуляционный аппарат туж зол азинске-, азинтӥськемын, э, ужатэмын луыны кулэ-а, мар? Ма- Крезьгурез валан луыны кулэ-а? Просто крезьгурез валан кулэ, битъёсты йырад возьыны сое и бергатыны. Но всё равно сое вот ваньмыз быгато кадь потэ. Мынам вот, мон тодӥсько, вот ноку но уз пӧрмы. Ну, однозначно, отын луыны кулэ слух. Э, крезьгурез кылон, шӧдон. Ведь со кулэ. Инструментлэсь куаразэ валан. О, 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 о. Мгм. Со пианист, скрипач выллем. Мгм. Кылэ, и сое ещё возьматыны быгатэ. Ну, мынам основной барабанъёс мыно. Сыӵе. Вот сое бӧрысь луэ гитара. Мон барабанэз возьматыны турттӥсько вал, но кышкай, кыӵе ке но шӧтэм куара кылӥськоз. Неприлично. Ну, концерт, концертъёс сётъяськод-а тӥ, концертъёсын ветлӥськод-а? Концертъёс али ум сётъяське. Али малпасько ютубын лэсьтылыны ваньзэ, вот, Ижевск битбокс ТВ, кавер гожтӥм контактын али «Эмезе», эшъёсын общагысьтым. Ну-ка. Ӵо-, ӵо-, ӵош, ӵош сое лэсьтӥм. Быдэс оркестр луэ ни отын. Ну, оркестр ӧвӧл, просто люкаським и лэсьтӥм видео. Али со калленэн раскручиваться кариське. А кызьы со, вот, «Эмезе», со кырӟан-а? О. Кырӟанэз кариды? О. Эше кырӟаз, музыкальной инструментъёс, и мон битбоксэн вал. А, ага. Малпанъёс, ну, малпанъёс туж трос. Просто сое реализовать тоно. О, оркестрлы экономно, барабанъёсты сьӧре нуллоно, вот, о, ещё кучера диллез но тани. Озьы шуэмед вал-а со? О. Вот, э, «Эмезе», э, «Эмезе» кӧня ке шуод-а? «Эмезе»? Э, э. Отын мынам просто барабанной ук. А, ну, вот, а кыр-, кырӟа. Эмезе, эмезе. Тынад мертэм, мынам мертэм эмезе. Эмезе, эмезе, мынам мертэм эмезе. Ла-ла-ла-ла. Эмезе, эмезе, мынам мертэм эмезе. Эмезе, эмезе, мынам мертэм эмезе. Всё, концертъёсын кошким, Илья. А то ми, э, плюсовкаен гинэ кырӟаськом вал. А татын улэп крезьгур. Улэп оркестре но, вот, а бере ужало. Может, барабанъёсты сьӧре нуллоно вал. Кӧня соос литаврос барабанъёс татын, Ильяез кутӥд но. Анаш быгатод-а? Кызьы валасько мон: «Уӵы пике мон луысал, уӵы пике мон луысал, чырдысал но чырдысал, бурдъёсы ке луысал, лобӟысал но кошкысал, бурдъёсы ке луысал, лобӟысал но кошкысал». Мин ке чигем тӥ но чигетэ, делем пушаськаез. Ми ке кызьы яратӥськом, тӥ но озьы яратэ. Ми ке кызьы яратӥськом, тӥ но озьы яратэ. Всё. У-у-у. Вчера мы ветлӥськод. Ну, пашмиз ини. Ву кулэ. А ми тыныд ву... А кӧня дыр ӵоже вот тон озьы ужаны быгатӥськод? О, ой, на эскере озьы. Ну, просто лулэ сыӵе щелчок-а, мар-а шуод, кыӵе ке. И, например, мынӥськод сиё-, сиён лэсьтыны, просто кутскиськод и битоватьтӥськод. М, ну, просто импровизация кутске, и всё. Ага, а тынад тӥни кияд со губной гармошка? Шудон арган-а? Мгм. Ага. А с-, сое но кутылӥськод-а? О-о. А сэре кызьы сое пелляськод но мыныд ик барабанэз поттӥськод? Кызьы? Ну вот, со озьы ик луэ. Сейчас, м, возьмато выльёссэ но, азьлосэ но. Ву кулэ. Тани тынад вуоно ӧнеред, тон режиссёр луод бадӟым праздникъёслы, а? Озьы. Тӥни та быгатонлыктэ кутсалыд-а? Кутсал. Ну. Мукетъёссэ но дышетсалыд-а талы? Ну. И вообще дышетско-а тани вӧзад но али дышетскись эшъёсыд, шуом, студентъёс? Кудъёсыз учко, озьы учко. И дышеты, шуо, ну, мон я шуисько, и дышетӥсько, кутскиськом ми сое. Профессионально, нимысьтыз кыӵе ке но куронъёсъя дышетӥсьёс вань-а, ну, тани та факультетъёс вань-а, шуом, не синкална, да. Факультетъёс, меда специализация, медло. Факультетъёс ӧвӧл, просто чортыло, озьы-а, мар-а, собираться карисько тазьы и дышето ог-огзэсты. Ну, со вылезлы. Колледжын ӧвӧл ни, тӥ ас поннады ни озьы. Ну, кружок нуыны быгатӥськод ни дыр тон. Народная педагогика кошке. Этнопедагогика. Ымы куазь висин. Я, туннэ ум курадӟе тон, и дыр ведь. Туж бадӟым тау туннэ лыктэмедлы, Илья. Вормонъёс тыныд эшшо. Ладно. Эшшо но трос тӥни тае но, эшшо мукет инструментэн но шудыны. Зэмзэ но, человек-оркестр луод, оло, азьпалан. Ой, мынам туж адӟеме потэ сое вӧзамы. Шудэмез улсын кырӟалом. Но Вераським-а? Вераським, я, конечно. Но, ага, но аслэсьтыд концертъёстэ кыӵе ке но нимысьтыз адӟем потэ вал табере. Оло, кыӵе ке инструментъёсын. Туж шумпотӥсько но тау карисько туннэ татчы лыктыны дырдэ шедьтӥд, висъяд шуыса, туж трос милемлы тунсыкозэ возьматӥд. Тунсыкозэ возьматӥд, ай, шумпотон кузьмад, тау. А кыӵе крезьгурен али люкиськысалыд учкисьёсынымы? Ум люкиське. Ой, гес вала, ум люкиське. Кыӵе, кыӵе крезьгурен люкиськысалыд учкисьёсынымы? Ну, кузьманы-а милемлы люкиськон азьын мар ке но. Мар ке но? Бен. Тыныд одно ик сыӵе ӝог кырӟан куръя. Мыным али сётӥды ке, дыр, мон омамы да татын быгато лэсьтыны. Ну, ойдо ишки, ми кырӟалом, а тон шуд. Ум люкиське. Платформа. Ум люкиське, ум люкиське. Кызьы, мар-а? Ум лю... А. э. Кылзэ али, уй эшъёсы, арган куара мар вера, яратылон эшъёсмылэсь ум люкиське, со шуэ. Яратылон эшъёсмылэсь ум люкиське, со шуэ. Ум люкиське, ум люкиське, ноку но ум люкиське. Айык ӟазегмы пузатозь, ошмы кунян вайытозь. Айык ӟазегмы пузатозь, ошмы кунян вайытозь. Тау. Тау. Ритмзэ куштӥм кӧня ке. Ну. Тау. Тау. Яратонэ озьы, ой, кысоз вылды, но тон ачид уд тодӥськы, уд шӧдӥськы. Яратонэ озьы, ой, кысоз вылды. Малы-о бен, малы-о бен, малы-о бен мынам сюлэмысьтым тон чик уд кошкиськы? Малы-о нош, малы-о нош, малы-о нош ачим мукетыныз тонэ уг воштӥськы? Малы-о нош, малы-о нош, малы-о нош ачим мукетыныз тонэ уг воштӥськы? Калыкын таӵе веран вань: ужлы, пе, дыр, шутэтсконлы час. Но чик танӥськытэк верасько: ми быдэс час ужамы тӥ понна. Зэм но, тани ми но туннэ, Светӥос, озьы ик ӵош ужась эшъёсмы, операторъёс, режиссёрмы но техникаен ужась ӧнерчиос ужамы туннэ тӥ понна час ӵоже, кӧснуналэ мед шутэтскоды шуыса милемын ӵош. Нош мон будэто на, шутэтсконды пайдаё мед луоз шуыса. Оскисько, та тыршеммы юнме шорысь ӧй вал шуыса, та часты пайдалыко но нодлыко ортчиз, озьы ик мед луоз вуоноез но шутэтскон дырды.